Ena da guru bo dengan aja ok tau i. E ami se iye gan doi bai dengan doi. Iku intu gong na ngi ne bu. Pura ke no de goi de. E pula phone gari ne mo de. Saka pura ke no do mo de. Sen nigili. Iben. Ta solo ni yo dal. Iyo. Kupul itu. Se diho tagar mata ho phela. Mata baho pila. He, somoyan baccha nai. Dobe no le gom obo, gom obo, gom obo guri somoyan baccha nai. Diho tagar aro siyen. Ubon lageiyo tumi. Da sulon, sulon tala so. Mo horo kani ajang ai, ese ugure tho so. Ui, ui, ui. Ini iya durian. Oh iya. Kesen iben akka hure ditan. Iya, iya. Iben. Ese iya bo. Tai bi ni thul. Ini kan. Dai ben ek iye guri than hai bon. Era dolo ya da. Dolo ya ba. Iya, mana na, mu hamon na jeb do. ম বাত্তেবু বোজা। এনলে ইবে ইন্ডিয়ান থামন নদে অঙে। এনলে ইন্ডিয়া, ই ইন্ডিয়া কায়। মন ন দং নে। স দিয়া পদে। Gacang ini tuh, uh, pada buat kalau ini, ini mah. Rumah salah, rumah salah juga. সাধে নিজ গর্ব অলে হিনেনে আরাম লাগে, গম লাগে। ইয়ে ফুরে ইদু ফাং গেলে অলর ঘুরি থানা কই। মইয়া করে গর্ব ইয়ং নিজ দব দে। আজে নরত। তুই সেকেন্ড হাইয়েস্ট অনলি দিয়া বান্দি। যা কাদি ক মক বান্দে ম বান্দে লাগিব। আতে ইয় হয় বাজার, যে দজ বাজার দেয়া। বাজার। তানা অই ক ম বান্দেরে দই। সেতে দে। তানা মদেরি আগাদি দই আর হানি ম যে আর এচ্চে গ। যে দজ বাজার মিলি জুলি। बहुत बोतल हो जाता है। না, মুইয়ো বহুত বজর দাং দি পারিম। দে, আরাম। এই পারিব, আরম্ভ গরিলে অব। Iya, hajumuni ma. Eh, itu tuh aneh kadal kok orang. Mau tau murid dah kota ini. Mau tau nih. Hmm. Oh iya, mau tau ini. তাসে হিঙিরি নে। না, দেলে ইয়ে গুরি নে। সুদোগান। Sudokan. E, gua tanji dia, iya, Hemanta Bagi, dan gua yo tak tahu tuh, deh. Saya, iya, tak পেরাত পুরে ইয়েগান দেলে, সুদোগান দেলে। নদী বাদ। শোনে। তা এরি দে, এরি দে। না জানাচ্ছ তুই, তারপর দিয়ান ঠিক না। এনেকা বেড়ে দে, এন বেড়ে দে। ফেলে দে। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi. Bhante, vandanā, okāsa vandanā. সাধু, সুখী হো, সাধু। পঞ্চশীল প্রার্থনা। Okāsa ahaṃ bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Dānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu sādhu, imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Mayaṃ bhante vipatti paṭibāhāya sabbasampatti siddhiyā sabbadukkha vināsāya sabbabhaya vināsāya sabbaroga vināsāya sabbaantarāya vināsāya sabba upaddava vināsāya bhāvi dīghāyu dāyakaṃ cittaṃ ujuṃ karitvāna karitaṃ brūtha maṅgalaṃ. Dutiyampi mayaṃ bhante vipatti paṭibāhāya sabbasampatti siddhiyā sabbadukkha vināsāya sabbabhaya vināsāya sabbaroga vināsāya sabbaantarāya vināsāya sabba upaddava vināsāya bhāvi dīghāyu dāyakaṃ cittaṃ ujuṃ karitvāna karitaṃ brūtha maṅgalaṃ. Tatiyampi mayaṃ bhante vipatti paṭibāhāya sabbasampatti siddhiyā sabbadukkha vināsāya sabbabhaya vināsāya sabbaroga vināsāya sabbaantarāya vināsāya Sabba upaddava vināsāya bhāvi dīghāyu dāyakaṃ, cittaṃ ujuṃ karitvāna parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantāti. বেক্কুনর ওমুম পাত্তুরুতুরু। এচ্ছে ভগবান তথাগত বুদ্ধর মুখ নিঃসৃত বাণী শুনিবেত্তে যে তুমি হিয়ঙত্তুন আহ্বান গুরি আনিনি আনি এচ্ছে যে পরিত্রাণ সময়ান ভান্তে, বিপদত্তুন আপদত্তুন রক্ষা অবাত্তে, যে সম্পত্তি বেক দুক্কানি নাজদ, বেক বয়ানি না। এই ভব সংসারত দীর্ঘ আয়ু ম দয়ে গুরিনেই আমারে ভগবান ভান্তে বাণীয়েন হোইদে। এদক্কে গুরিনেই দ্বিতীয় বলা, তৃতীয় বলা প্রার্থনা গচ্ছ। সব্ব সম্পত্তি সিদ্ধিয়া, বেক সম্পত্তিনি ভোগ গত্তুং। হদ গেলে মাগান লৌকিক সম্পত্তি এবং লোকোত্তর সম্পত্তি। এই দিয়েনর সম্পত্তি মধ্যে অলদে লৌকিক সম্পত্তি মধ্যে অলদে চিত্ত সম্পত্তি, বস্তু সম্পত্তি এবং প্রতিগ্রাহক সম্পত্তি। তে আরো লৌকিক সম্পত্তি মধ্যে গেলে মাগান, দোলে গুরিনেই বাপ্পো গেলে মাগান, এচ্ছে ঘর দোর, মোক পো, টেঙা পোজে, ধন দৌলত, গাড়ি বাড়ি, সমস্ত জিনিসচানিরে বেক্কানিরে হত্তে লৌকিক সম্পত্তি। তে ইয়েনি অলদে বেক্কানি ভোগ সম্পত্তি। এচ্ছে হি হব, সাগরিয়, ইয়েনি অলদে ভোগ সম্পত্তি। ভোগ গুরিবেত্তে। তে এচ্ছে পবরে হেদক গুরিনেই ভোগ গুরা যায়। পবরে ভোগ গুরা যায়দে অলদে বিনয় সুশিক্ষে শিক্ষিত দিনা। বিনয় ভাবে সুশিক্ষে শিক্ষিত গরানা। তে আজার অলয়ো বাপ। তার অনেক গুণে বড়, পবত্তুন অনেক গুণে বড় বাপ্পো। বাপ্পো অলদে তে সপ্পিতেদি দুখ সুখ আবত বিপদ নেই অন্য বেক্কানি গঙেই এচ্ছে। ও বাব আদা তে দুখ সুখ আবত বিপদ ন গঙায়। সেই কারণে সেনত্তে এক অলদে মুই এজ, মুই নিজ উগুরে নির্ভর নয়। মুই নিজ উগুরে নির্ভর নয়। মুই নির্ভর অলদে মত্তুন মা আগে, বাবা আগে, বাবা উগুরে নির্ভর, মামা উগুরে নির্ভর। সে নির্ভর অনুসারে গুরিনেই পবত্তুন যথাযথভাবে লেগা পড়া মন দি গুরিনেই শিগেনা, ইয়ান পবত্তুন হামাক্কাই গুরিনেই নৈতিক দায়িত্ব। তা সেই লগে লগে হি, লেগা শিগেনা লগে লগে হি, লেগা শিগেনা লগে লগে অলদে মা বাবে হন এক্কান তুই বিলিনেই বজং উপদেশ ন দেদন। সব সময়, সব সময় দিন রেত 24 ঘণ্টায় তারা যে নিজর মঙ্গলত্তে, মত্তে, কল্যাণত্তে, সুগত্তে, শান্তিত্তে, গম গম পত্তানি যে দেগে দেদন, সে গম পত্তানি মত্তুন যথাযথভাবে হামাক্কাই গুরিনেই তারা হদানি অনুসরণ গরা পরিব, অর্থাৎ মানা পরিব, ধরা পরিব, আচরণ গরা পরিব। ইয়েন অলদে পবত্তুন দায়িত্ব। তে আরো দায়িত্ব হি, মা বাপ দ ধার্মিক, মা বাপ ধার্মিক পিছনেদি, মা বাবরে যে মুই দেগং, মামা দাগি যে প্রতিদিন্ন দিবর সিয়ং তন্নই, এই গরন, সেই গরন, পুণ্য দান গরন। তারা লগে লগে মুই হিন্দু গুরিনেই ধার্মিক বানেম। ইয়েন হামাক্কাই গুরিনেই পবত্তুন ভাবনা, বুঝনা, আচরণ গরানা, ইয়েন গেচ্ছে গেচ্ছে নৈতিক দায়িত্ব। তে আরো হি দায়িত্ব, বেগ গুরিনেই অলদে মরে মুই দ বিচ্ছেস আগে, লেগা পড়া দিগেদি, মুই মাদাঙর নে ন মাদাঙর। সিত্তু মেজ্জই গদা অলদে মামারে আর বাবারে মুই হেন্দক্কে গুরিনেই এক্কান বিচ্ছেস জিনিসচান মরে হেন্দক গুরিনেই বিচ্ছেস গুরিবেক, সে বিচ্ছেস জানাগান মা বাব মনানিত্তুন জিদি লবাত্তে পব সেদক্কে আচরণ গরানা, সেদক্কে গম হাচ্চেক, গম ব্যবহার, গম নীতি, সেদক্কে গুরিনেই পবই বাবরে, বাপ-মারে, আত্তে বুরঙারে দেগানা, ইয়েন অলদে পবত্তুন নৈতিক দায়িত্ব। তে আরো দায়িত্ব অলদে হি, সে লগে লগে হি গুরিব? বাবা দ মরে 10 মাস 10 দিন হত হস্ত বিত্ত গুরিনেই দি আঙুলে ইয়েগান তিন চের আঙুল গুরি দন। এই বিনিময়ে মুই তারারে হি এক্কান জীবনানত মুই সাহারা দি পারং। অন্যতা হিচ্ছু দি ন পারলেয়ো মুই একমাত্র ইয়েন দি পারিম হি, মর পিছনেদি মামা দাগি পজত গুরিনেই হন এক্কান দুখ বান্নেই, অন্যায়, মা বাব উগুরে গরা ন যায় পা, বনিজেত ন পেলান পা গুরিনেই সেদক্কে মর আচরণ গরানায়ই মর প ইজেবে দায়িত্ব এবং কর্তব্য। ইয়েন পবই বাবানা উচিত। তে আরো উচিত তে হি, ফবই লেগা পড়া দ মন দি মন দি শিগিব, শিগিব। ফব লেগা পড়া শিক্কে শিক্কে অন্য অন্য গাবুচ্ছে মিলে, হারুচ্ছে মিলেরে নানা হদা বাত্তাত দগাবাজি দিলেয়ো সারি, কিন্তু মা বাবরে যদি মুই যদি হদা বাত্তাত আচার ব্যবহারে যদি দগা দং, তাহলে মরে মুই দগা দেনা দক্কে অব। ম জিংহানিয়ানত মর মা বাবরে যাহাতে দগা ন দং পা গুরিনেই ফবই তাত্তুন আচরণ গরানা nitanto usit. Te aro usit hi, jemon osuk ole magan rogiboi ekkan bicchej, se bicchejchan olode hi darugan. Ei darugan hele gecche gom om, o darugan hele gecche gom om. Gom ojai hinette darugano ugure bicchej thai. Darugano dokke gurinei judi po sababo judi ma babore judi se dokke gurinei bicchej anede oi, bicchej gorede oi, bicchej gurinei judi dibe bujje song gurinei lega pora anot judi mon dinei lega pora gorede oi, se phobo din din, din din unnoti oi jebogoi, obonoti no obo. Iyeno phoboi babana usit. Ei otte ei babotte gurinei judi Mongol Sutro suno jaide oi, ei doge doge judi phoboi judi solon piron gorede oi, lega sigede oi, monojog dinei judi thaide oi, lega sigede oi, ta te mongol obo. Kintu onyotai bap-ma hone tenga dedon, olo hijeppe gurinei tenga bangi dongor. Jen mone hoi sen loi dongor. Jen mone hoi sen tenga boje pukku pakku gurinei bap-mattun pele dongor. Bap-ma tenga bojegun pelade, onyo ekkan jinis hade, indi undi mobile, bike, iyeni demand gotte, tenga bojegun mui side guri no dongor. Iyen honodin phobor usit noi, kortobbo noi. Until jotokkon porjonto te nijere nije successful oi no pare, te BA pass, MA pass, hono pai, sedokkon porjonto bap-mare na ottachar guri dena, iyen gombhir gurinei babana usit. Te gome gurinei sompotti bhog gotto gele magen gecche gecche niti adorso hamakkai lage. Niti adorso sara no oi. Te aro hi bego seje olode bej otiritto ei mobile loi muji gune thana, hi ba Free Fire ok, hi ba PUBG ok, jekuno hara ok, manjore tulona gurinei guri, manjore ninei nije sot moj moj gurinei boji muji thana, lega pora dhyan no dena, iyeni je gecche gecche ekko student ole magen tatte hub birat hanikarok, omongoljonok. Senotte ekko satro ole magen iyeni no gorana usit. Ma babe hi tarattun hi mon, hi darosso, hi gom no pan, hi gom pan, iyeni gecche gecche ekko po hijebe babana dorkar. Bana bana ma babe tenga boje dedon, olo hijeppe gurinei bangongor, pire no piye gurinei bangongor. Sini gurinei ole pobo lega pora no paribo, mon dil bej dangor obo, tenga boje sit no puribo, olo hijeppe gurinei bangibo. Ei gurinei ta jinghaniyan honodin success oi no paribo. Senotte jettur paro jotodur sombhob jar ekkan category age, jar ekkan level age, sei level-o onusare olode mui bile mobile durim ba mobile demand gurim ba omuk demand gurim, somuk demand gurim. Kintu olpo boyojot sigon thakke, hakke iyen demand gurim, hakke mobile demand gurim, ei gurim, sei gurim, sinikke gurinei judi ole magen sokke pobo honodin lega pora paribar bo nei, goja nei. Senotte sitti puranyo lok, tumi ei jinissani mon di gurinei maninei sollo. Tumi judi solode oi, tomaro suk obo, tomaro kolyan obo, tomaro bidder proti din din tumi ege jebagoi. Iyen olode bej gurinei tomatte hudi lungni. Senotte tumi iyeni mana puribo. No manile no obo. Manile te tumi din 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 unnoti obo. Sokke toma baba ma uniyo tomare hoj pebak, gom pebak, tenga poje pela de, tenga poje de de, hono din sim no puribo. Bujile do hodagan? He? Sate iskulot gele magan, mui hudu ecchong sen babana, o mui do iskulot ecchong, mor duty hi, lega madana, o mor do lega time ecche hole, purut gurine lega porat bojana. Bagi heccho diyan no dena bana lega porat bojana. Nane hodagan, he? Ekkunu dego, lega pora no parile songsaran andar. He? Legayo sob saite begottun ikkunu jukkot guruttopurno. Din din manuj lega pora dik digedi ege jadon noi. Te mui judi ba tumi judi puri thagode oi, tumi no lajeba, senotte mon di tomatto lega pora gorana, iye toma gecche gecche kortobbo daitto. Tumi judi lega no parode oi, tenga sare pakka de, pak judi hogoi de oi, toma somajjigune judi unnoto guri hanne oi, tumi sekke no lajeba. Senotte somoy thagode tomattun mon di lega pora sige puribo. Bujile hodagan? Atte joto dur sombhob toto dur diyan diba, lega ano diyan diba. Bagi hono diyan dine lab nei. Se PUBG, Free Fire-ot diyan dine lab nei. Mobile demand goranat seni diyan dine lab nei. Bujile hodagan? Atte mon di gurine thago, ekdin success oba, ekdin successful manuj oba. Tomare tumi independent gurine hei pariba, dependent gurine no oba. Bujile hodagan? Ikku do tumi dependent, babo ugure dependent, ma ugure dependent, atte ugure, bono ugure dependent. Mane odhi nai, bujile hodagan? Tara ugure nirbhor guri hotte, tara tenga dile hei bor, no dile hei no bor. Hei sen aro hotte dependent hotte. Bujjoch hodagan? Independent noi de, tumi nije hamei no paro de, independent noi de de. Hotte iyeni mana puribo, maninei lega pora monojog de puribo, bujile? Ta je icche tumi prarthona goccho, prarthona onusare mui tomare Bhogoban Tothagoto Buddhor mukho nisrito bani sunei dim, tumi jotodur sombhob totodur sroddha sohokare gurinei mon di gurine nibir mone suni theba, jahate tomar mongol oi, jahate tomar kolyan oi, gore bare jahate suk santi firi eje. Te bego sejadi bekkunor mongol ok, bekkunor kolyan ok, siji ei dhormo dane din din lega porat ege jok, ei ashirbad gurinei Bhogoban Tothagoto Buddhor upodesan iyot oi dujit dilo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano. Yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā. Pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā, asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇisappa dīpi accha taraccha sūkara mahiṃsa yakkha rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayiṃsu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Patirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhayo sabba roga sabba antarāyo upaddava vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayo sabbaroga sabba antarāyo upaddavo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe saṅghā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tuyhaṃ jayo hotu, jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke, sīse puthuvipukkhale, abhiseke sambuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, suppabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā, virūḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha, saha sabbehi ñātibhi. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayo sabbaroga sabba antarāyo upaddavā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāyudhantaṃ, girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaṭṭhagāthā, yo vācako dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapaññoti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayo sabbarogo sabbantarāyo upaddavo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatu antarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Āyurārogyasampatti saggasampattimeva ca, yathā nibbānasampatti iminā te samijjhantu. Sabbāvamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ, sabbītirogagahadosamasesanindaṃ, sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ, buddhānu dhammānu saṅghānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ, sabbītirogagahadosamasesanindaṃ, sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ, buddhānu dhammānu saṅghānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Etena saccavajjena santuṭṭhi hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogo sabbantarāyo upaddavo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Ṭhing pola. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. হা, মায়াং ভান্তে। ফানি ঢালো। তা ওলয়ে দাসি। Siwona ge oloye da. Mayaṃ bhante, mayaṃ bhante, mayaṃ bhante, saṃsāro kantāro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammaphalañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlāni samādayitvā mama paralokagataṃ ñātisamūhassa mama kalyāṇamittañca uddisse imāni parittaṃ sutro sravanassa grihaṃ rāsi dehaṃ rāsi āvajjanādi nibbāsitvā saha mama imāni dakkhiṇadānāni siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devā, sabbe sattā, sabbe petā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā sabbadukkhato pamuccantu. Petakule tiracchānā nirayā ca avīcito hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhavābhave. Vasundharī devabhūmi saddhiṃ gantvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhehi jānatha. Vasundharī sakkhī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā sabbadukkhato pamuccantu. Nibbānassa paccayo hotu. দা, সেনা কুরা দিতো, এবে দে গোসে তাকে। Ha, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. দা, বর্ণনা করা হবে। Sādhu, sādhu, sukhī ho. Sama ni.